Sebelum kalian menonton video ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jika kalian suka, silahkan like dan tinggalkan komentar kalian di bawah ini. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Jika kalian punya ide dan saran, silahkan tinggalkan komentar di bawah ini.